Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, jínjɔ́n ayǐ fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔn xwé mɛ. Dóo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Hwɛtɛ́ Hunhunsa, nyǐkɔ ce nɛ́. Égbé ɔ́, mǐ jló ná ɖɔ xó dó wěma ayizɛ́ngɔ́ e ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɔ́ jí. È ylɔ́ wěma énɛ́ ɔ́ ɖɔ Jozuwée. Mɛ̌ ká wlán wěma mɔ̌kɔtɔn? Nǔ ɖé tíin bó gbɔn vo ɖo éyɛ́ kpódó wěma atɔ́ɔ́n nukɔntɔn lɛ́ɛ kpó mɛ. É wɛ nyí ɖɔ lé, é hɛn gbɛtɔ́ e wlán wěma ɔ́ sín nyǐkɔ nu. Jozuwée. Jozuwée wɛ wlán wěma mɔ̌kɔtɔn. Bɔ din ɔ́, hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma mɔ̌kɔtɔn? É kpo xwe 1400, káká sɔ́ yi é kpo xwe 1370, cóbónú è nǎ ji Jezu é wɛ wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́ é nyí wlǎnwlán. Bɔ din ɔ́, xóta tɛ́ ka nyí xóta tají e ɖo wěma Jozuwée tɔn ɔ́ mɛ é? Xóta tají ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ahwan funfun bó ná dó yí Kanáa sín ayǐkúngban ɔ́. Ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta 12gɔ́ ɔ́, xixámɛ nukɔntɔn ɔ́ sɔ́ yi 7gɔ́ ɔ́, kpódó ta tɔn 15gɔ́ ɔ́, xixámɛ nukɔntɔn ɔ́ sɔ́ yi 3gɔ́ ɔ́ kpó ɔ́, Mawu dó akpá nú Ablaxámu, bó ɖɔ émí ná nɛ Kanáa sín to ɔ́. Bɔ hwe énɛ́ ɔ́ nu lɔ ɔ́, Ablaxámu ko ji vǐ ɖě nɛ́ ǎ. Bɔ é wá ji Izáki, bɔ Izáki ɔ́ wá ji Jakɔ́bu, bɔ Jakɔ́bu ɔ́ wá ɖó togun 12 lɛ́ɛ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ wá nɔ fínɛ́ káká bó wá yi, bó wá jí gba, bó nɔ kannumɔgbénu lobo wá tɔ́n sín kannumɔgbénu káká bó wá fínɛ́ ɔ́, mi mɔ xwe e ko wá jɛ din ɔ́, é sɔ́ nyí xwe kpɛví ǎ, mi ma mɔ a? Hǔn Mawu ɔ́, é dó akpá ɖɔ mí ná ná to ɔ́ Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ. Gan ɔ́ ɖíe xo e, bɔ é jló ná ná to mɔ̌kɔtɔn yě. To énɛ́ ɔ́ yě ká ɖo nǎ yí wɛ ɔ́, yě ná nɔ xwíí kpowun bó kɛ agbla, bɔ wǐin ná kún jɛ nu yětɔn mɛ ɔ́, é nyí mɔ̌ ǎ; ahwan wɛ yě ná fun. Hǔn fí e ahwanfunnúxó ɔ́ tɔ́n ɖe ɔ́ nɛ́. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, yě ná yí to ɔ́. Énɛ́ ɔ́ wá yi ɔ́, étɛ́ ká nyí nǔnyáwlí wěma ɔ́ tɔn? Nǔnyáwlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mǐ ná bo tlɛ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n gbɔn ɖěbǔ ɔ́, nǔ e Mawu sɔ́ dó así nú mǐ bó ɖɔ mǐ ní bló ɔ́, Mawu sín hlɔ̌nhlɔ́n ma jɛ jí ǎ ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n tófó wɛ. Ozée wɛ Jozuwée nɔ nyí ɖ'ayǐ, bɔ Mɔyízi wá ɖyɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ Jozuwée. Tínmɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé, Yawée nɔ hwlɛ́n mɛ. Ozée ɔ́ ka nyí hwlɛngán, bɔ tínmɛ Jozuwée ɔ́ tɔn ka nyí Yawée nɔ hwlɛ́n mɛ. Mawu mavɔ mavɔ ɔ́ wɛ nɔ hwlɛ́n mɛ. È ɖo nǔ bǐ ɖɔ wɛ ɔ́, mɛ e tunwun ahwanzɔ́ wa sɔ Jozuwée ɔ́ ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɔ́, biba wɛ è nǎ ɖe. É ka ɖo mɔ̌ có é nyí ɖiɖexlɛ́ vaan ɖɔ lé, gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn kún ɖo gbɛ mɛ fí, bó ná wa nǔ ɖě, bɔ nǔ énɛ́ e é ná wa é ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n tɔn, é ná fun ta Mawu sín hlɔ̌nhlɔ́n ó. Nǔ e nyí ɖiɖexlɛ́ ɖo Jozuwée sín wěma ɔ́ mɛ ɔ́, é nɛ́. Bɔ nǔ ɖěvo e mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ kpɔ́n ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ nǔ e Mawuxówéma bǐ nɔ ɖe xlɛ́ ɔ́, ényí è se tónú nú Mawu ɔ́, Mawu nɔ dó nú mɛ; è ma ka se tónú nú Mawu ǎ, Mawu nɔ dó nu mɛ. È se tónú nú Mawu ɔ́, dǒná Mawu tɔn nɔ jɛ mɛ jí; è ma ka se tónú nú Mawu ǎ ɔ́, nudó Mawu tɔn nɔ jɛ mɛ jí. Ní mǐ sɔ́ Jozuwée sín wěma ta 7gɔ́ ɔ́, yě ko yi, bó ko fun ahwan bó ko yí Jelikóo wá yi nɛ́. Bɔ ahwanfunfun e é fun ɖo Jozuwée sín wěma ta 7gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Ayi to ɔ́, é xo yě gada, bó nya yě dó gbě, bó hu mɛ yětɔn lɛ́ɛ kpɔ́. Étɛ́wú é zɔ́n bɔ nǔ ká cí mɔ̌? Ɖó nya ɖé nyí Akáan, bɔ nǔ e è ɖɔ è ma ɖó alɔ wú é ɔ́, é ɔ́, nukúnkɛndídó dɔn ɛ bɔ é yi fin nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Nya ce, nǎwe ce, nɔví ce, fofó ce, dadá ce, hweɖé lɛ́ɛ nu ɔ́, nǔgblégblé e mɛ mǐ nɔ dó alɔ ɔ́, é nɔ wá kɔn mǎsin gblégblé kɔn nyi mɛ e kpó mǐ kpó ɖo akɔta ɖokpó ɔ́ mɛ lɛ́ɛ wú. Mǐ ní kɛnklɛ́n, bónú alɔ dó nǔgblégblé mɛ ɔ́, mǐ ní ɖe alɔ sín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. É ma nyí mɔ̌ ǎ, mǐ kɛ́ɖɛ́ wɛ nǔ énɛ́ nɔ gba ǎ. É vá gba ɔ́, é nɔ vá kɛkɛ́. Énɛ́ ɔ́ ma dín a? Hǔn, ɖo kléwún mɛ ɔ́, nǔ we wɛ mǐ ɖɔ din bɔ é nyí nǔnyáwlí. Nukɔntɔn ɔ́, Mawu sín hlɔ̌nhlɔ́n mɛ wɛ è wa nǔ bǐ ɖe. Wegɔ́ ɔ́, mɛ e se tónú nú Mawu ɔ́, Mawu nɔ dó n'i. Mɛ e ma se tónú nú Mawu ǎ, Mawu nɔ dó n'i. Mɛ̌ tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí mɛ nukúnɖéjí e ɖo wěma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ? Mǐ ná mɔ Kalɛ́bu kpódó Jozuwée kpó. Yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, sín Sɛ́nflínmɛ sín wěma ɔ́ mɛ dɔ̌n wɛ è ko ɖo nukúnɖéjí nyí ɖe wɛ. Ɖó étɛ́ wútu? Hwenu e Mɔyízi sɛ́ mɛ dó bó ɖɔ lé è yi kpɔ́n Kanáa sín toxo ɔ́, lobo wá ɖɔ ɖě é ɖe bónú è nǎ mɔ tɛn bó dó tunwun alɔ e è nǎ ɖu ná é ɔ́, mɛ e yi lɛ́ɛ bǐ mɛ ɔ́, mɛ we géé jɛ́n ɖɔ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖu ɖo yě jí. Mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖɔ: cá, xóxó, mǐ cí bɔsákle ɖɔhun ɖo yě kpá. Anáki ví lɛ́ɛ wɛ, yě dó agba dó mɛ. Mǐ sixú ɖu ɖo yě jí gbeɖé ǎ. Bɔ Mawu ɖɔ lé: mɛ e ɖɔ mɔ̌ lɛ́ɛ kpódó mɛ e xwedó yě lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě kún ná yi to ɔ́ mɛ kpɔ́n ó. Hǔn, Jozuwée kpó Kalɛ́bu kpó kɛ́ɖɛ́ wɛ ná nyí mɛ e ná ɖó xwe mɔ̌kɔtɔn lobo ná yi to ɔ́ mɛ ɔ́. Hǔn Jozuwée kpó Kalɛ́bu kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ e, ée Mɔyízi kú é ɔ́, Jozuwée wɛ è jó tɛnmɛ ná. Kalɛ́bu ka wá fínɛ́ hwɛ̌ cóbɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíjɔ é ɔ́, Kalɛ́bu lɔ ɔ́, é nyí ɖokpó ɖo ahwanfuntɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ mɛ, é nyí ɖokpó ɖo azɔ̌waxá Jozuwée tɔn lɛ́ɛ mɛ. Nǎwe ɖokpó ɔ́ tíin, ɖi lě e mɛxó lɛ́ɛ nɔ dó lǒ bó nɔ ɖɔ gbɔn é wɛ. Zɛ̌n wiwi nɔ ɖa gi wéwé. Oɖěgbavá wɛ nǎwe ɔ́ nyí. Mɛ bǐ wɛ tunwun ɖɔ lé mɛ énɛ́ ɔ́, é gɔ́n wɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ yi bó nɔ yi gbɔ jlǒ. É ka yá wǔ mɔ nu, bó mɔ ɖɔ lé mɛ élɔ́ lɛ́ɛ e jǎwe ɔ́, Mawu Mavɔmavɔ ɔ́ ɖo yě gúdo, bó ɖo nukɔn nú yě. Tlóló tɛn tɔn mɛ ɔ́, é yá wǔ kpa ká dó afɔ, lobo yí mɛ e Jozuwée wá sɛ́ dó gbɔn nɛ́, bɔ è nǎ lɛ́ yi kpɔ́n to ɔ́ ɖěvo hwɛ̌ cóbɔ é ná yi to ɔ́ yí gbé lɛ́ɛ ɔ́, é yí jǒnɔ yětɔn lobo sɔ́ yě sɔ́ sɛ́ xwe. Énɛ́ e é bló é ɔ́, é zɔ́n bɔ ɖěe è wá to ɔ́ yí gbé ɔ́, è sɔ́ wá hu i ǎ; è ka sɔ́ hu nǔ tɔn lɛ́ɛ ɖě ǎ. Bɔ é nɔ káká lɔ ɔ́, bónú mǐ xa Matíe sín wěma ta 1 xixa mɛ 5gɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé é wá tɔ́n ɖo Jezu sín kúnkan mɛ. Hǔn mɛ énɛ́ din ɔ́, mǐ ná ɖɔ é kún nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma ɔ́ mɛ ó a? Éeǒ. Hǔn yě mɛ atɔn nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma ɔ́ mɛ: Jozuwée, Kalɛ́bu kpódó Hlaxábu agalɛtɔ́ ɔ́ kpó. Nɛ̌ wɛ Jezu ka nyí ɖiɖexlɛ́ gbɔn ɖo wěma ɔ́ mɛ? Nǔgbó ɔ́, nǔɖé ɖo wěma ɔ́ mɛ bó ɖɔ xó tlɔlɔ dó Jezu wú tlɔlɔ lě ǎ. Amɔ̌, nú mǐ sɔ́ Jozuwée sín nyǐkɔ lě ɔ́, nyǐkɔ tɔn kɔ́klɔ́kɔ́ ɔ́, é ko ɖe xlɛ́ ɖɔ lé: Mavɔmavɔ ɔ́ wɛ nɔ hwlɛ́n mɛ, bɔ Mavɔmavɔ ɔ́ nɔ hwlɛ́n mɛ énɛ́ ɔ́, ɖo Eblée mɛ ɔ́, é wɛ nyí Jozuwée; nú è sɔ́ wá Glɛ̌ki mɛ ɔ́, Jezu wɛ. Nú ɖɔ mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ mɔ ɖɔ lé Jozuwée kplá togun Mawu tɔn, bɔ yě yi gbɔjɛtɛn. Yě yi to e mɛ wɛ nyinɔsin kpódó wǐin kpó nɔ sa ɖe tɔ ɖɔhun é. Mɔ̌ e Mawu Mavɔmavɔ ɔ́ lɔ kplá mǐ lɔmɔ̌ gbɔn Jezu jí, bɔ mǐ xweyǐgbe sɛ́xwé tɔn mɛ, alǒ mǐ nyí sɛ́xwé tɔn mɛ ví din é nɛ́. Bɔ mǐ ná ɖo gbɛ mɛ fí bɔ mɛ bǐ ɖo mǐ mɔ wɛ ɔ́, sɛ́xwéví wɛ mǐ nyí, bó ɖo afɔ mǐtɔn ɖe wɛ bó ɖo gigo wɛ, bɔ nǔ e ná zɔ́n bɔ mǐ ma ná yi sɛ́xwé ǎ ɖě ɖe ǎ. Hlaxábu sín avɔ vɔvɔ e é sɔ́, lobo sin dó xɔ tɔn lihɛ́nnu bónú ɖɔ lé, mɛ ɖé ní ma wá fínɛ́, lobo wá hu mɛ tɔn lɛ́ɛ ó ɔ́, nǔ énɛ́ ma ɖe Jezu sín hun e ɖo ayǐ ná kɔn nyi wɛ ɖó mɛ e jɛ xá kú lɛ́ɛ sín tamɛ ɔ́ xlɛ́ vlafo ǎ é. É ɖi mɔ̌ tawun, bɔ nú mǐ tlɛ zé Eblée sín wěma ɔ́, mɔ nǔɖé hán ɖ'é mɛ ǎ. Nǔ ɖěvo e mǐ lɛ́ mɔ bɔ é nyí Jezu sín ɖiɖexlɛ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ hweɖénu ɖé ɖo fínɛ́, é cí ɖi Jozuwée sín wěma ta tɔn 5gɔ́ ɔ́ mɛ fínɛ́ wɛ nya ɖé bó ɖɔ émí wɛ nyí Mavɔmavɔ ahwankpá lɛ́ɛ tɔn sín ahwankpágán. Mawuxógbéjékpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, nǔdóbadó Mawuxó ɔ́ jí tɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo kinkanbyɔ́ yěɖée wɛ ɖɔ é má ka nyí ɖɔ Klísu sín wǔ kɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ sín nǔwiwa ɖé nɛ́ vlafo nɛ́ jí. É má ka tlɛ nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, é ka ɖi mɔ̌ tawun, ɖó nya énɛ́ ɔ́, ɖě é wá ɔ́, é tínmɛ gaan ɖɔ lé é kún wá bó ná xá mɛ ɖě jí, alǒ bó ná xá mɛ ɖě jí ó, é wá bó ná fun ahwan bó ná yí to ɔ́ wɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mɛ ɖaxó Mawule Ajavún kpódó mɛ ɖaxó Avɔ Atoyimi kpó, yědɛɛ wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n, bó ɖo ɖiɖɔ nú mì wɛ ɖɔ lé gan e mɛ è nǎ nyi ɔ́, gan ɔ́ ko xo. Xɛsi nɔ ɖo ahwan mɛ bɔ Dadá jó ahwan. È ɖɔ xó ɖé hǔn, è se, bónú mi má nǔwiwa lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ kpódó mɛ mitɔn lɛ́ɛ kpó. Bónú é yi hweɖévonu.